Pwøj ba møg Jwøk, ka dhwang ba mi gøn, wun a kut, møg-a ka lø Jwøk ki wi tøw, mi nywag mi cyäng menani, ya köbb ki cyäng men-a møg-a døng ngädhe, kinni cyäng ni óbëëde ba cyäng mi nywag ki ya, kì ri kwøbb-a gïj men-a bï, a bï mal ki bëëd mi Cøl, a nen ki ba gïï piny, me ba gïï a yïärø. Kwøbb-a agwad men-a gwädø ji, kì yij bøy yø men, gïj menani en a rigø köbbø yïa, ki cyäng men. O nywag menani, ya dwaddi kinni yïdhi ókyën yïn, kipe møgani, ba gïj me per gø teg. Da ji me nut, me ba ji me lïng, ki jamm-a gøgø yïe ki kwøbb-a kømmi wa, de ki jammì møg-a kømmi wa, ki møg-a gøgø wa, ki yïdh ni yïdh-a gwøg wa gen, da ji me nut thyew me rumø kì ri gen. Pëj nutø ma bï mal, kì yïa, o pëj møgani ba kinni agwad men-a gwädø yi wädi Cøl ki nywøli Cøl møg-a gwädø kì bøy yøm. Agwad menani ba ngø agwøg gen? Á ngø agwøg gen wa? De käng-a bëëde wa nu cugg-a kwøbbi kì ri agwad. Wa dwaddi døøg ngädhe. Agwad men-a nen wa kì bøy yøm dicängtïn ki ji mø agwad bënn ki yïdh yïdh-a gwädø ji møg-a gwäd. Käng-a bëëde wa nu dø ki kwøbbi kì ri ji møg-a, kì ri kwøbb-a agwad men-a gwädø yi ji, kì yij bøy yøm dicängtïn. Wa acøl. Wa acøl. Agwad. Wa rum-a dïngø wa acøl kì ri agwad. Rie adi wa ki pyëj kinni ba ngø a ying ngäädh agwad menani, keløg yï pëggi piny kì bøl bøy yøm men. Da Cøl ma tay, yethi myër kömi läb møg-a bän. Käddi møgani, mø kömi läb ma kwan gen, møg-a nyi angäny wa kinni ge ba abïkyel, a ge ba abïryew. Ba ngø a wiy Cøl kì käjjani kì yethi käddani bënn, ge rëb gen kì kömi agwad. Menani ba gïjø me per gøn teg kinni óyod yïe, dicyäng da pëj 11, møg-a ori gen ónywäg ya kì kenyani, gen-a ba jamm-a ri gen nywäg ya. Ki tyel mal, agwad ba ngø agwøg gen, kì ri bëëd mi Cøl. Cøl pwönyi adi kì ri agwad? Cøl ge pwönyi adi kì ri agwad? O wäny Jwøk pwönyi adi ngø kì ri agwad? Agwad kì Cøl, wiy kwøb yan kinni ba gïï piny me nut kì yij bëëd gen, keløg yï døg cän kì døøj, ci ka yod kinni kwaay møg-a bëëd gen ca røm ki løg ki akwëëg kì cing gen, kipe o gen nyag gen, yag wøb, ka kedhi kej bul, o gen nyag kej bul. Kì ka døøg yïn yethi wör, møg-a nyi wör gen, ba ci ka yod kinni agwad, a kïdhi gen, yij wör, a løg gen ba wör. O wör menani ka gønyi, ka wöri e kej bul, ji e wöri, anan wör ni, ji møg-a wör, a cögø ki wör menani, ama ba gen agwad, kì yij wör menani, anan, ji ca kedh ba nyag. Liny atum, ji ca røm. Menani, ba gïï piny me nut kì yij bëëd mi cøl kì riwac, møg-a nut kì tyel mal. Men en köbø kinni agwad ba gïï piny me nut kì rij bëëd mi cøl, o ba gïï piny ma känni ki rääj. Liny møg-a nyag kì kam myëri cøl, ge kedhi gen. Pödhi cøl møg-a nyag ki ri gen, kì døøg yïn ngädhi gen, ci ka yod kinni manyani acwag ka kwøb møg-a ba agwad, møg-a cïb yij wör. Cang-a ojur. Ojur møg-a pödhi ka lut. A nyag ki ri gen, a wang kì yij kwaay. Kì ri wønge, møg-a døngedhe. Ci ka yod kinni wör, møg-a wör, e ba wör a lari, e ba wör a gaji. Wör møgani, da kwøb ma cïb yethi wör møgani, o kwøb møgani, ge ba agwad. Bene a yode kinni wønge nud ma byed. O byed menani, a kääl-a ngø, a kääl-a orang. Ki beri cøl. Da ji ma dhwödh kì yethi myër. Da ji ma dhwödh kì yethi myër. Ka ge ka myër møg-a kyel. E ge nyig-a agwad. Ge ba dø di lïng ka agwad, a rääj men-a kääl yi agwad. Menani, nyudhi yïn kinni agwad ba gïï piny me nut kì yij bëëd mi cøl. E gwääd, pa de gïj me nyän. Pa de gïj me nyän kì bëëd mi cøl. Ryeew gen, nying, keløg yï døg-a nying ji møg-a ba räm, rädh ma jääg, yïd-a run kïdha däg ki 65, nying gøn ba nying agwad. Meni nyudhe kinni, dhanhø meni keny-a cagi, nying møg-a mëggi, e wïy gø ba rädh. Nying møgani, wïy gøn a yany-a dhanhø mëggø. De yuni, yuu a yany gø dhanhø menani, a muuj en, a gwøg en ka yöö men-a ca gøn wäd gøn. Keløg yï lidhi ri nying ji, ji e wa bënn, keløg yï døg-a ngäji, ci a yode kinni, da nying me gïr kì yie, nying kwaay me gïr, ba nying agaji, ba nying agwad. Nying agwad. Meni wøng-a kinni, meni nyudhi wa kinni agwad, men-a gwädø yi ji, møg-a gwäd di cängtïn, kì yij bø yø menani, byer agwadani, kääl-a yi bëëdø mi cøl. Pëj møg-a nud ba kinni nywøl ji nyi cøl nyi dïdø keny ka ágwad. Cøl nyi dïdø keny ka ágwad. Ka ágwad gen. Ji møg-a ágwad di cyängtïn. Ágwad men-a ágwad gen anan. Ge ódïdï ge keny ngø? Ya köb kinni, nyingi ji me gïrï, keløg ba ji møg-a ba jäg, a cag nywøl gen, kam gen, ábëëd da männ ki ji møg-a kyeel, ji ni gï ágwad gen, kì yethi nying møg-a cäg ge nywøl gen. E nenni gen ba agaji, de kì cän ge ba ngø ba gwäd. Anan, kì räm ge cäg ki nying, o nying møgani ba ágwad, o jäg ge cäg ki nying, o ge cäg ge nywøl gen, o nying ni ba ágwad. O thyew ka lunyi bënn, kì ri käl cøl, ji møg-a nyi cag nying gen, a nyi cag nying kay. Tyel me gïïr ca yod yïn kinni, kì ri nying ji møg-a cag, ge ba kay kì yethi käl, møg ba räjji pëth, møg tyëng käl, a ngø gen kömi dhanhø men-a nywøl yi nya gen, ka nëngi ki nying, e nying møgani ge yany dhanhø mëgø kì ri nying. Pathi kinø keti, a cang-a gwöög kì yethi käl cøl. Gwöög møg-a nyi cag gen. Gwöög møgani nying møg-a nyi mëggi gwöög. Tyel me gïïr nyi bëëde ba gaj, o kì ngädhi gajani ba ágwad. Da gwöög, ka cyäg o cøl ki nying gwöög, nying gwöög nyi cag gen ki ngø, kì e ba gwäd. Ge gwad dhanhø me kì yöö mi gwöög. Nying a ca gwög, gø cuggi bëëd ge ba ágwad. Menani ba gïï piny men-a nuddø kì yij bëëd mi, a nuddø kì yij bëëd mi Cøl. Keløg yï kedhi nyingi, ka nyingi yï cuggi ki kwän, ka yï wäthi 14, a yï wäthi 12, e yï ca kwän, yï ba jet, kì yï ba jet, yïn yï ba jet, kì nying, kì yij gul wun, me ba nying ágwad. Me nying møgani nyudhi yïn kinni da dhanhø kì kelli tyëng gul wun ma gwäd. Menani ba gïn me nud kì yij ngø? Wör, ji møg-a wör, ji møg-a nyi wör, a ba tyëng wör kì yij Cøl. Yiedh me ngeny nud, me nyi cwøl gen, e ji møg-a pëthi gïrï ji ki ji møg-a kyeel. O köbbø ki kwøb, e ba ácäg. Ácäg a käl, o cäg menani, cigg-a kïr ki ngyëny, o a cigg-a kïr ki dyel, nëng ki dyel, nëng ki dhyang, nëng ki gïï piny, o kwøb møg-a ying pëth, a ba kwøb ágwad. O ge cïbi leb-a gøn, ge wäji, ge köbbi ge ba kwøb, o anan, o gø lur en, gø gwøg ge ba wör, anan wör menani, ka lïngi tyëng pönnhani, tyëng pönnha ácäg, a ngan-a ácäg, ácäg wörani, anan a ngø bï, ba ngø, ba lïng, ba røøm, ba ket. Leny bënn, ya ca yï köög kinni leny bënn møg-a ying ka myër Cøl. Keløg yï døøg ngädhi gen, ci ka yod kinni, ba ágwad a ying ngäjji lenyani. Kì yij kal, yethi käl møg-a Cøl. Ka di rajø pyëw kì ka mey ki wïy. Keløg da wërø me cwöb. Mey pyëw gø rajø ki wïy. A wïy pyëw gø raj ki mey. Cwäng meg nyi ci ka yod kinni mey ócuggi gwadø kì wïy, kì ri nya gøn, kì ri wäd gøn. Menani ba gïï piny me nud kì yij bëëd mi Cøl. Menani ba yöö, men nyi cäggø nya nyan thinh, ki nya nyan thinh, ki pwönyi ka ágwad, kì yij bëëd mi wa Cøl. Menani ba ákyel. Keløg yïn a mey, yï cøgø ki gwaddi jal gølli, kì ri nyari. A yï ba töng yï gøn da nyari, en a yany yïn, a yï yanya wïy gøn ki yuu gøn. Yïn a wïy, keløg yï yanya cyëggi kì ri nyari, anan. Menani bene ba yöö, men-a ápwöny. Ápwöny yïn, ádïd yïn áwang, ka bï yï thïn. De anan en a døngø, en døg bënn mal, kì ri bëëd mi. Menani ba keny-a kääl ágwad kì yij bëëd mi Cøl, pa gïn me nyän. Ka bënn ji møg-a gwad kì yij bøy yø menani, path gïj me nyän. De ba gïï piny me nut kì yij bëëd mi pïdh mi ji ye, pïdh mi ye, men-a bëëd nut. Anan, pëj møg-a ákyel. Ba kinni, á ngø agwøg ya gwad wang? Agwøg kwaye ki wønge ya gwad. Á ngø agwøg gen ya gwad menani? Pëj møgani, ge løg yan kì løg men-a lwöb ya nanø. Yïëdh møg-a nyi gwäd o Cøl, da lwag, o da gär. Da ji me dwaddi yany, me nyi yädde ge yanya ngø, ge yanya gär bënn gøn, a ge yanya lwag bënn gøn. O cuggi bëëd kinni dø Ócol dwaddi yany dhanhø me ying lwag, o cuggi yany, e kääl nying lwag mal. O da Ócol, e nya Cøl dwaddi yany dhanhø me ying gär, o cuggi yïëg ki yany thyew, e ba gär bënn-a yany en. En a yode kinni, cang-a wör, møg-a ba wör nywöm, møg-a nyi ka di nywöm men-a me gwøg. Wör møg-a wör kì cyäng-a gwøg a di nywöm. Wör a cøng-a kenyani. Wör a cøng kenyani. Ka døøg yïn ngadh gen, ci ka yod thyew kinni ngø ji ying-a yij med pyëw. Ngø ji ying-a keny cøng. De wör møg-a wör kenyani, yeth gen da kwøb mø ba kwøb ágwad. Nyan a cøng, a cøng a nyal a, a cøng gen. A wör møg-a wör a nyal ni, kì yeth gøn. Wör ni, ba en, cigg-a gwadø kì yeth wör ni, o ca wäth cøng, e pyëw gø medø. O wör ni ben ge cigg-a gam ø ji, o wör ni, yeth gen da ágwad. Menani ba gïn men-a yï gøn, a kääl ø e ci. Yeth myër kì ya døge pëj mø tïn kinni, ágwad ci bëëd kääl kunungø, ci bï kääl kunungø. Kì yij pwöny, men-a nud kì wänyi kwër ba kinni, agwad, path dhanhø men-a nyi gwäd, en a gwäd. Dhanhø men-a gwäd. Anëni kinni en a gwäd, kì yij dyër mi wäny, path en a ci gwäd. De ba kinni da wëy mø nud, kì ngäj køn. Wëy ni, en a wiy, o gwäd. Menani bene gïn a nud dwaddi, o lïngi yïn kì kenyani. Ba gïj ma per gøn tegø yod yïn kipe yï ko wädhi kwøb yøw kinni menani ba gïj ma nyän. Path gïj ma nyän, ba gïj ma nuddø kì yij bëëd mi Cøl. O gïnani en a kääl wäg yïëy. O yøw bï ri møgani, May wïya ba nyøw óbay dhëëg. May wïya ba nyøw óbay dhëëg. Kì dhëëg, óbay dhëëg ying-a lwag. Kì gër da pac. Me nyi yany, ni kì nyi yany pac, men-a nuddø kì lwag. Pac men-a cwøl-a Nyigir, ki pac men-a cwøl-a Óbay, kì yï Cøl. Keløg a da dhanhø, me nënni kinni rum gøn ba yinge kegen, anan, yöö men-a yanyi ka tyëng, kan le yany ka tyëng Nyigir, a yany ka tyëng Óbay. Óbay dhëëg. Kì kenyani, en a nyudh yïn kinni kì ngäjji agwad, gïn-a ying-a ngäjji agwad, ba gïjø ákyel, a yøl-a ngan räj. En a kømmi yi wëy Yëso kinni, leb ka köbben, nyi ka ba yij pyëw, ba wëy møg-a jyägø kì yij pyëw. Kedi, rän a køm ya tïni kì ri, rän ki jyäg, ki tyëng døng, kì yie, yïdh-a gwäddi gen, ge gwäddi ka yïdhø mi cag. Cag men-a cag gen, nywøl gen. Adi me yudi kinni, da nying nywøl rän, me wïj ócugø ki läyi ki kwøb gøn. Kipe ba nying, me ba nying agwad amuuj. A cag dhanhø menani, yie bong wïy men-a cagi, a cag e gwaddi ngan meg. Men nyudhi yïn kinni, wëy møg-a gwad, bong dhanhø me ngänyi gen, bong räth me ngänyi gen, bong othinh me ngänyi gen. En a yodi ken kì yij Cøl Awang, othøn. Ka bëën gen e käl e nyingi köög gen, nyingi gen, yi ge köög gen ki lwaddi gen, a ge nyäg ge ka ya nyäg kì bang dyëg, ci ka yod kinni, agwad menani, ge be ge ca gwäd, kì yïng ge bang dyëg, ngan-a ke be jog dyëg, kì alunyi köbb, keny-a dwöög gen kinni yäny nget, anan ge yïddi yöö me ngø, me cwäg gen. Men-a nyi kømmi gen kinni angøl angøl arye, menani ba ngø, ba yöö, men-a nyi käl othøn mal ka agwad. Othøn ka wädhi wäg, ge ca lïng ka, ge ca yïge ka gwad, kipe kinni kì yïdhi käl, ge bëëd ge nyi gwad, ge bëëd ge lïng ka agwad, men-a gwädø kì ji. Menani ba gïï piny me nud, o bene gïj menani en dwaddi dhwøøyø kì ri byergøn. En a käl mal yi Jwøk kipe oyïdde yöö me yieli. Ji møg-a nyi gwäd, kì Awang, yï kwayi, ji møg-a gwäd, yï kwayi Awang, ki ji møg-a gwäd di cäg tin. Gen ge ying-a yij toro pyëw ka nga be gen ócägø ki gwäd. Dhanhø men-a cägø ki gwäd, ki keny-a gwäd en, gïjø men-a nud, en kì tyel mal. Da gïjø ma räj, ma nëngi ki toro pyëw. De toro pyëw menani gø ngööge wäge ba gwad. Men-a nyudhi yïn kinni, dhanhø men-a gwäd, en ying-a yij toro pyëw. En ying-a yij toro pyëw. En ying-a yij toro pyëw. Pëj møg-a kyel ba kinni, a men ngø ocung agwad? A men ngø a cïb, kipe kwøbbi kinni, o kodi agwad me nud, kì kelli ji, ji yïge ko gwad gen, ji ko gwäd. Ba men ngø a mëgg gwøngani? A men ngø a mëgg gwøngani? Møgani, gen a kïdhi wa e wäny thyew. Møg-a kømmi ya en bënn, ge nudø kì e wäny. Ge nudø kì e wäny. Da ji me gïïr, me ba tyëng töng, møg-a tïng mal yi jwøk, bong dhanhø kì kal gen, me yodi yïn, me nudø ki gwad. Ji bënn, møg-a tïng mal yi jwøk. Ka gø wïy en, ka gø ör en kelli ji, bong dhanhø ákyel ka kal gen, keløg wäny okwøb yï kidøøj. Bong dhanhø ákyel ka kal gen, me nudø ki gwad. Me nudø ki gwad. Men nyudhi yïn kinni, á ngø a ying ngäj agwad. Kipe tyëng töng bënn, gen ge gwad. Á ngø a rebbi ji bënn, kì yedhi rïj me bän, kì yedhi run me bän. Agwad gen ji møg-a ba tyëng töng. Meni en a nyudhi yïn, gïjø men-a ba ngø, gïn men-a ying ngäj agwad møgani. Ka kääl gen ka nywage ge kenyli. Ge ba kinni, da gïj ma raj carø me göög kì kele dicängtïn, o gïj menani dwaddi yïddi ki yöö me jwøøgi yi ji. De yöö jwøøgi ba yöö mi wun wë. Ámeni ngø, a cuggi agwadø ki cung. Menani ba pëj, o pëj møgani ka døg yïn kì yij wänyi kwërø. Tyëng Israil ka kääl ge wøg yi jwøk. Ka kääl ge wøg yi jwøk, ge kïdhi yi piny. Men-a ba piny men-a yi kedh gen, da cigg ma muuj yi jwøk e mëggi tyëng døng, møg-a ba mëgg ki wëgg. Cigg møgani, ba cigg ma ngeny, de kì wïtung men-a ba wïtung yäd, wïtung men-a ba wïtung agwad. Ba kinni, ngan-a gwad meye, ge ki wiye, dhanhø menani, men-a gwad wïy gøn, men-a gwad mey gøn. Kì yij tyëng Israil keny-a neng ki cigg. Ba kinni, o thinh menani, nya nyanthin menani, bäl ki tug, gïti kì nyi thøw en. Menani ba yöö, men-a nyag liny, agwad kì bëëd mi tyëng Israil. Menani ba ákyel. Ryeew ji møg-a lunyi ki ceg. Ba ji møg-a ba ókwër. Ji møg-a ba ókwër. Ji ni gen a ceg. Kinni ngan óbï e kädø ki gëdh, me ba gëdh orøg. Orøg mi gøn ba en agwad, a yanya wïy gøn, a yanya mey gøn. Gëdhe menani ko kwany yun. Gëdhe menani ko kwany yun kì yie. Menani ba yöö, men-a cunga agwad kì yï gen. Menani ba ryeew cigg. Dägi ji møg-a ceg, ba ji møg-a jagø yi jäg. Ba ji møg-a jag yi jäg, gen a ceg. Ceg men-a ceg gen ba kinni, dhanhø meni men-a jyäg. Dhanhø meni men-a jyäg, ko yanyin. Dhanhø meni men-a jyäg, ba kinni ko yanyin. Keløg led yïn, ba othøn gen a kwöngø ki kyëd, o anan, ji møg-a ba, ji møg-a pwöny, a cingi nyi kwany gëdh, a cingi nyi cïb gëdh, gen a ba ryeew ji, dägi ji, a ba ji møg-a nun møg-a jag. Ji møg-a jag ge kyëd, kinni ji møg-a jag gen. Ji møg-a jag ge kyëd, kinni ji møg-a jag gen, ko gwaddi gen. Bene yöö, men-a cung agwad yi jwøk kì yij tyëng Israil, kì wangani. De ngø agöög kì wangani? Á ngø agöög kì yij run møg-a alunyø ki bënn? Á cøge kinni tyëng døng møg-a ba ceg jwøk a wïy gen, ge käbbø ki bëëd mi räjø pyëw, anan ge göggi dïngø, ge lunyø ki bënn mal ki bënn agwad, anan nywøl møgani ge pïïdh. Ge pïïdhe ki ca ngø, ge ca lïng ka agwad. Ge luny mal ki mäg ka agwad. Tyëng døng møg-a a cïb kinni agwad cung gen, anan a yöda gen a kedhe be gwääd. Keny-a be ge ca gwääd nywøl adïddi ki agwanani. Nywøl møgani thyew ge lunyø ngø, ge lunyø ki bëëd gwääd a bï ba jaggi gen. Gïnani a lunyi keth ka kwøbbi tyel wänyi kwërø. A lunyi keth, a yøl ji møg-a ba ókwër, møg-a kyëd, kinni ge ko käbbø ki gëdhi kì cingi dhanhø, men-a bï, e ba orøg gøn ba agwad men-a gwääd en, anan á ngø cwöb, møg-a ba ókwër thyew ge lunyø ki ngø. Dhanhø men-a bï e meye ki wïye gwadden. E bï yie ca yömi jwøk, ba kinni, ádøg, e gïj meni mi ge cunge cigg-a ngø, cigg-a kwany ókwër. Keny-a rum, ókwër møgani ki tyam, ki yöö menani, á ngø lunyi bënn mal, á lunyi gen, a cï lunyo ki gwäd. En a yode kinni ókwër bënn møg-a gwaddi Yëso. Yëso ógwaddi ji møg-a ba ókwër kì wangani. Menani ákääl a ri keny-a áwï gen cigg møg-a kyëd kinni kuddi dhanhø me cingø ka be wun ki gëëdhi. Dhanhø ma ci gwäd. Keny-a døg-a ba kwany gëdh kì cing ji møg-a gwäd. Anan wëy-a gwädø kì ri jini, wëyni álunyo ki kedhi ri gen, á ngø gwøg gen, ge lunyo ki, ge gwäd thyew. Menani ba gïn-a ácwöb kì bëëd mi ji møg-a ba ókwër, møg-a cïb kinni gen a jwøb ágwad. Gen a cung ágwad. Gïn-a ácwöb ba kinni ge lunyo ki ngø, ge lunyo ki cød, yi yöö mi gwäd. Adi me yode kinni ágwad men-a ágwad gen Yëso nu cung-a ri Yëso keth, de ki ji thyew møg-a lug kì bang Yëso gø gwad gen. Menani ba gïjø men-a göög. Di cøl tin. Pëj møg-a nud ba kinni, á men ngø ócung ágwad? Á men ngø ócung ágwad? Yëso ba en e kedø gøn. Ka yïëy yi yïn. Ka yïëy yi yïn, o pyëwí jagen. Kì bøl kenyani, keløg kì gulu wun, keløg yïn, yï bëëd yï ba dhanhø me nyi gwäd, kì bøl kenyani, en olwøg pyëwí. En ocyëdi wëy møg-a nyi wiy yïn o yï gwäd wäg. En owil yïn. En owil yïn, ogwøg yï ba dhanhø me nyän, me ko gwäd kedi, me ko cing gwäd. Yöö men-a yiel, yöö men-a cung ágwad. Yöö men-a cung ágwad ba yïn, ka yïëy Yëso bëëdi, o pyëwí gø kwany en. Kì bøl kenyani, ba yïn, a lebi, ko bëënø yi gwäd. Bang ágwad men-a óbï wäg kedi kì lebi, ama en kere pyëwí árum yïëy ki kwany. Ya köög kinni ókwër, ge tur piny yi ágwad, ka ge cögø ki gwäd, e ókwër. Ränn thyew, ränn thyew, ge cögø ki gwäd. Kì yi wänyi kwër ka rängi kì yi wäj møg-a kööb kì ri ränn. Da ränn ma gwäd, o da ränn ma ágwad. Kì kele ränn møg-a gwäd, rädh men-a cwøl-a Cawul. Áyanyø men-a ngø? Áyanyø cïg gøn. De ywa áyany gø cïg gøn, gø yany en ka yöö mi wäd gøn, wäd o nyel-a cwøl-a Yunathan. Yunathan menani, mey gøn áyanyø kere. Amen-a yet? Ba rädh, en a yany wäd gøn. En a yet, e rädh. Yany-a men-a ngø? Yany-a cïg gøn, yany-a cïg gøn. Mey nyi gøn, en a gø gwadden ki yöö mi wäd gøn. Møgani gø yod yi yïn kì yij wänyi kwër. Yï da men-a kwøbbe tyel wänyi kwër. Rädh men-a ágwad. Rädh men-a ágwad, rädh Debïd ágwad e nyathin megø. Kere jyäg me lid. Rädh gwäd, e gwad othin. Wëy ágwad ge bï ri gøn, ka nya gøn gwadden. Gwad gø gwadden. O o rädh, wëy ágwad ge kedh e nyathin, o wäd o rädh gwadden. Menani en a kømmi yan kinni, kì ngäj ágwad, pathi ngan-a gwäd, en a gwäd. De ba wëy mø gwäd, gen a nud kì ngäj møgani. O keløg yï ókedh yij wäny men-a cwøl-a wäny Jøb, yøl cwøl-a wäny Ayub. Kì yij wänyi ni, kwøbb-a kwøb e nga räj, kì yïdhi Jwøk, ba kinni, keløg-a dël Jøb, dël Ayub nywal yïn, yï ci yïn ka ágwad. En anan, bene gïn-a kwøbbe kì yïdhi Jwøk. Kinni keløg dël Ayub onywal, onywal e Jwøk, e gïj men-a ócwöb kì pyëw Ayub, e Jwøk ba men-a óyany en. Jwøk ba men-a ógwad en. Anan, gïni ni ka dhäle ki cwöb. Keny-a dhälen ki cwöb, wëyni, wëy-a dwaddi kinni o Ayub Jwøk gwaddi en, wëyni ákedh ri ci Ayub. Ka Ayub gø köbben kinni, yï nuddi mïdh-a yïëy mi, ere Jwøk a ba yanyi ka yï thøw? Anan ri gø thyeer en, en a köög kì kun-a kääl yi gwääd. Pathi yï ngan-a gwäd, pathi yïn ci gwäd. Pathi yï ngan-a gwäd, ci gwäd, de da wëy me nud kì ngäny gwäd menani. Wëy menani, bong dhanhø me yieli kì cingi wëyni, da wë en a Yëso kedø, en a yiedi, en a cuggi ki yielø kì cingi wëyni, ma en a ba yiedi mi kedø køn. Yöö thyew, men-a cung agwad menani. Yöö men-a cung agwad menani, ba pwönyi ji dyër. Pwönyi dhanhø dyër, o dyër yod en, ba ákyel kì kelli jammì, men-a nyäg en ka agwad. Dyër. Keløg-a Jwøk ca kwøb kinni pyëwí, ko reny. Anan nga räj nyi göög, reny pyëw en a kwönge ki gwøg, o dhanhø menani, nëngi en ki kwøb, me ba kwøbb-a gwad, me lunyi ngan-a kyelø ki gwad, o pyëw gø lunyi ki reny, o ge ying kì reny pyëw bënn, o anan, men-a bëëd pyëw räj, en a leeb gø cïbø ki kwøbb-a gwad, o dhanhø men-a kyel gwadd en, anan dhanhø menani ka rummi ki gwad, o pyëw gø lunyi ki reny. Pyëw men-a reny tung, kì pyëw men-a reny tung, anan ge ngø, ge cïb. Tøng-a cïb cingi gen, akwër-a cïb cingi gen, ge ngø, ge nyäg. Rem-a kyër. Menani, bene gïj men-a nud kì ri kun-a kääl yi agwad. Yëso, e kedø gøn, e kedø gøn, ka bëën en yij pyëwí, yï ócung agwad. Yëso, ba ka bëën en yij pyëwí. Ka bëën en yij pyëwí, en a wiy yïn, o yï cög yï ba gwäd. Bong yöö me ákëëd. Bong yöö me ákëëd me cuggi ki yiel kì cingi agwad. Anan, wa ying yij bø yøøm. Da ji me nud me gwädø kì yij bø yøøm. Ji møg-a gwädø kì yij bø yøøm. Da ji me nyi nywag kwøbb-a kwøbbø ji ki ba gwad, e ge gwaddi ji møg. Kwøbb-a kwøbbø ji møgani kì yij bø yøøm menani. Kwøb møgani ceg-a lunyi ki nywag kì yij bø yøøm mi gen. E ge dwaddi kinni agwad menani lïng. E ji møg dwaddi kinni o gø lïng gen. Da ji møg me nud, pyëw gøn päng yi agwad. De en kire, ba lwäng e gwäd-a en. De agwad men-a de gwäd en, áyod en kinni da dhanhø me ge kun-a ca, me møg-a ying pyëw gøn gø kømmø dhanhø menani, anan ngø gwøg en. Dhanhø menani gø kääl en. O møg-a gwäd mi dhanhø menani gø nywag en kì yij bø yøøm me. E ba yöö men-a gwad gøn. Dhanhø men-a dwaddi gwad kì yij pyëw gøn. Dhanhø men-a ómø ki gwad kì yij pyëw gøn. Ka nywag gïj men ba gï-a gwad. Dhanhø me ci gwäd ka lunyi ki nywag kì men ba bø yøøm mi. Anan ca kedhi yï ji møg-a ba mädhi. Ji møg-a ba mädhi, kì käjji ni käjjø de gen, ceg-a lunyi ki lidh, ge ca lunyi ki ling ki agwad men-a árumi ki ling. O menni, ba gïï piny me göög ki yïëdh me bän. Da ji møg, agwad men-a yïëdh e gwäddi gen, ge gwäddi ka gwed. Da jalø meg me nuti kì pödheni. Ba Ócol. De gwed møg-a gwed en, jagø mi pödh men gø ceg-a gwäd en ki yöö mi gwed. Ba Ócol. Obëëd a pödheni. De ngø? Gwed møg-a gwed, a gwed en ba gwed. Ge ngø, ge gwad e ngø, ca gwäd, e gwäd ka yöö mi gwed, e gwad e ngø, gwad e jagø mi pödh meneni. O da wädi Cøl ki nyøli Cøl me nud kì yethi käjj-a myër møg-a wäg, me gwaddi jäg men-a ying pödhe. Anan ci ka yod kinni, wëy-a gwaddi jäg, wëy møg-a gwaddi jäg, ge ca jäg kì ri ji møg. Ka ying-a Jub, da keng-a Jwøk me ying me cwøl-a JCC, keløg ying-a Jub. Kengeni, ngan-a geri, kengeni ki pø ger, ngïny mø a geri, ngïny ni muj-a jang Junub men-a nud anan. De a bëëd ba ngäng kì yïa kinni, kì yi keng ma ger kì ngïny ma mujø yi jagø mi pödh. Anan, dhanhø a bï, a cungø kì yi keng. Ka en ócögø ki gwäd, e gwad e ngø, gwad e jagø mi pödh men-a muj ki jammì møg-a ger keng men-a gïgø ger en, men-a gïgø gwäd en anan. Meneni thyew, alunyi ki yod kì yi kwøbb-a keng men-a cwøl-a Yunen, yi Jub. Da dhanhø me nud kì kenyani, ba ngedi kwërø, a lunyi thyew ki gwäd a gwad-a yan kì kenyani. Meneni ba gwad. Yïëdh møg-a nyi gwädø yi ji ba yïëdh me bän. De, ya dwaddi yï köbb. Yïn a ócøl, yïn a nya cøl. Kì kenyani keny-a di yïn. Ka cägi dhøggi ki yïëbi ca cägi ki gwäd. Ngan-a gwad yïn. Keløg yï gwad-a ngan dwøngi, yï gwad-a øthinhi, yï gwad-a jur møg-a kyeel. Kì kenyani gïj men-a ngänyø ji ba kinni, men ba ócøl a gwäd en, men ba nya cøl a gwäd en, anan, nënni kì yï gwad-a ji møg-a kyeel. De anan, ba Cøl bënn, a lunyi ki kwany, kinni ba Cøl a ci gen a gwäd. O kwøbb-a yany jur bene gøn. Pathi gïj me nyan, kì wëy møg-a gwad. Atin, ya köö kinni da ji me nud, me nyi thyër a gwad. Mi ji a gwäd, kì yethi bøyø møg gen, thyew keløg yï dø ngeth ji møg-a gwäd. Ge ying-a yi tøro pyëw. Ge ying-a yi tøro pyëw. O ji thyew møg-a nyi nëng gen ki kwøb. Møg-a cwag mac mi gwäd men-a gwäd gen. Ji møg-a cwag mac mi gwäd mi gen. Ba ji me ying yi tøro pyëw thyew. En a yodi kinni da ji me ce kïr ki ji. O møgani yø bï ri gen. De anan, pëj ba kinni, yï dhanhø men-a lïng-a gwad, ni ka lïngi pwöny men-a pwönyi en, a pwönyi yïn, kì ri kwøbb-a bany gwäd. Kì ri kwøbb-a kinni yï ko lïng ka gwad. Ji møg-a lïng ka gwad, ba ngø a gwäg gen yi lïngini? Lïng-a lïngi gen ka gwad, ji møg-a gwäd. Á ngø nywøl yi lïngi mi ge meneni? Meneni ba ør gwed ki bër gen. Ba kinni ge ceg-a pwöny ki yïëdhi gwäd. Ge ceg-a pwöny ki yïëdhi gwäd. A gwad meneni, møg-a käg yïëdhi rum gen, a käg yïëdhi pëthi gen, e ji møg-a yïng yi tøro pyëw, ji møg-a ajag e gwäd, anan ji møg-a gwäd e pëthi gen ka ji. Á ngø yï dhanhø men-a pëgg piny ka yï cegø ki lïng ka gwanani. Yï lïng di cyäng, yï lïng a gwad, dhung-a kì yï lïng ka gwad, kinøw, kinøw, kinøw. Menani ca gwøg e ba, meni ba käg, jamm-a kägø yij bëëdi, e ge ba kwøb, me ba kwøb a kwøb yäd. Á ngø lunyi cwög? Ka rum yïn ki pwöny. Ka rum yïn ki pwöny. Ka rum møgani ki niang yij pyëwí. Dhanhø men-a gwäd, a gwad mi gø lïngi yi en, da gïï piny ma ci gwøg, ma wëyi opyëw gø reny. Anan, wëy men-a kedh be gwøg, o gøggi, o dhanhø men-a gøggi gin marac. O dhanhø men-a lunyi dhurani yij gwäd, anan wëy ni thyew ca lunyi kedh. Ama en, ködhø gøn-a rume ki pidhø kì yij pyëwí. Yï dhanhø men-a nyi lïng ka gwad yij cyäng. Menani ba ködh, ma pidh yij pyëwí. Anan, yïn yï ba men-a cwäg, keløg yï cwäg ka nyari, keløg yï cwäg ka wädi, keløg yï cwäg ka wadun, gïï piny me bu kïdhi be gwøg. Ka rumi gwøg, o opyëwí ca wal, opyëwí ca reny. Á ngø, møg-a kømmø yi wëy Yëso kinni leb, møg-a kääl yij gøn, ge nyi kääl yij pyëw. Anan a gwad men-a rumø yïmø ki pwöny. Dhøggi ci ge-a thöri piny kenni ka gwad ceth. O møgani ri ge ca löögi ki mëët. Anan, dhanhø men-a kømmø wä kinni, a kømm kinni ba a leb. O anan yï lunyi kømm thyew yï ba ngø, yï ba a leb. En a yodi kinni, ji møg-a gwäd bënn, ki yïdhi gwäd gen. Anan, a yøl ngaraj, dwaddi kinni, o ge bëëd ge ba ji mi yär. Yï ngan-a gwäd, ba yïn dwaddi ki bëëd yär kì yï ji. O yï ngan-a gwad, nënni dhëna yïn a yär, da yïn dwaddi tëël yij ngø, yij yuni. Bene a kööbø yi wäny kinni, yïdhi dwaddi korø kì yïí. Yïdhi dwaddi korø yïí ba ngø a lïngi yïn. Wangí dwaddi korø kì yïí ba ngø a nenø wangí menani. Orømmi dwaddi korø yïí, lebi dwaddi korø yïí, dëli bënn dwaddi korø kì yïí. Kipe kinni, bene yöö men-a tyam yïn. Da ji møg me nud. Anan, møgani ge kääl kì yij wäny. Møgani ge kääl kì yij wäny. O møgani ka kääl ge kì yij wäny, ge kääl kì yij wäny, ge ba pwönyi ki beri. Yï dhanhø men-a nud, kì yang kì wïtø men. Kinni, yï ónyäg-a dïngø. Kì yij wäny kwër, da keny-a gwaddi öd Debïd. Keny-a gwaddi öd Debïd, nyi thinh men-a gwaddi. Debïd. Keny-a gwaddi, nyi thinh men-a gwaddi. Wä nyimi ya Debïd. Á ngø álunyi ki gwøg, á ca dhwödhi mal. O nyel-a gwaddi nëyø gøn. En a rädh. Nëyø gø ba rädh. O nëyø gøn ágwad. Á ngø álunyi gwøg, á ca lunyi ki gwäd. E gwaddi men ngø, gwaddi dhanhø men-a gwaddi nëyø gøn. E lunyi gwaddi dhanhø men-a gwaddi rädh. Alidh yïn, menani ba, wëy-a tïng mal, wëy-a dhwödhi mal, dhanhø a tïngi mal, o ke be gwäd, o gwaddi gø rädh, o dhanhø men-a ying but rädh thyew, lunyi tïngi mal, o dhanhø men-a gwaddi rädh, lunyi ki gwad. Anan, ji møg-a bëëd ki ca lïng bënn, møg-a lïng ka gwaddi rädh, ki møg-a álunyi ki lïng, keny-a gwaddi dhanhø men-a gwaddi rädh, anan, agöggi ba käädh áryew. O menani ba gïï piny me nud kì yij wäny, o nud ogöggi dicengtin. Bene ayodi kì yij wäny ca kwøb, ji møg-a pwönyi bënn, ge kööbø kì ri kwøb agwad. Ge kööb kì ri kwøb agwad. Gïn mi adöng ba tïbi cäng 10, e nywäg menani. De ya dwaddi yï köbbi kinni, agwat ba yiel yïn ka agwat. Keløg da dhanhø ma agwat yïn. Keløg da dhanhø ma agwat yïn. Agwat menani ba yiel yïn ka agwat. De yïn a mëggi pyëwí wë Yëso. Da ji ma ön yan ki gwed, kinni da yan men-a ogwat. Da ji ma ön yan ki cwag, kinni da yan men-a ogwat. De yan gïj men-a dwaddi yï köbbi, ba kinni yï ko lïng ka agwat. Kipe lïngi mi ka agwat. Ba yïn a pyëwí käg ki ngø? Ki ködh me ba ködh agwat. Me a bene men-a cïj men-a nyi muuj yïa. Men-a cïj men-a nyi muuj yïa. Kì wïj tungani. Yïn, yï ko lïng ka agwat. Yï ko lïng ki ji møg-a gwäd. Kipe ba yïn a ci pwöny ka agwat. Keløg yï peg piny ka yï cöggi ki lïng. Cïj menani, da dhanhø cäng ákyel ma mëgg-a cïj menani kinni yï ko lïng ka agwat. Path dhanhø ákyel, ba gïn ji áryew ji däg-a köbbi ya møgani. De á ngø ádhudh mal, kì yethi pëthi gen, áyode menani nywøl männ. De ya dwaddi köbbi kinni, yï ko lïng ka agwat. Wör møg-a yethi gïdhi agwat, ge ko lïngi yï. Kipe kinni, Cøl, áwang, ge cwäg ka yömi gwäd, o agwat menani ákääl räj ki bër Cøl. Ákääl räj ki bër Cøl. Ba gïj me gøde bene ngänyi yï. Menani en a kääl løg mi pëj møg-a ba pyër pëj. Da ji me nyi kïr ji møg-a gwäd. Da ji me nyi kïr gen. Da ji me nyi kïr tyëng-a gwäd. Ji ni ge ba áryew. Ákyel kì kelli ji møgani ba bø yø menani. Ákyel kì kelli ji møg-a kïr ji møg-a gwäd, ba bø yø menani. Kipe kinni, da gïï piny me ba cïb. E ba kinni bëëd yï nud kì bø yøm, e ba yöö mi løg, kinni yï nëngi ji møgani ki ngïny. Yï göggi ki gïï piny, o gïn ni ka nenni ji, o kwan ji ka ngëny gen, o anan yïn yï cud. Da ji ma pëthi gen ádøngø kì wïj tungani, ka yod gen kinni ba yöö men-a yod ge ji, o ge wäth kì yï ji, o kwøb ge lïngi ji, o yïde ji men-a en jam gen. An ngø ágwøg gen, ge kwany-a kinni ge ca cöggø ki gwäd. E ge dwa yïdø ki ngø, ki ji me ngeny me lïng agwad mi gen. Ka ngeny kwan ji ni, ka ngeny kwan ji ni, da ngïny møg-a bï yie, me ba ngïny møg-a mëggi. E tyëng-a ba tyëng bø yø møg-a gø, lug kì bø yø. Ryew ji møg-a ci kïr. Da ji me pëthi ge ki ji, ki ji møg-a ákyel. Da ji me ka mø de män ki ji møg-a ákyel. Anan, ji møg-a ngäny gen nyi gwäd ki ji, ge ca kedhi yï gïn. O gø löb gen, ni mi ka köbbi ya tïn kinni, awang kì pödhi Cøl. Dhanhø men-a ba lwøng. Dhanhø men-a ba lwøng, nyi kïrø gen, nyi kääl gen. O nëngi ge ki dyel, o nëngi ge ki ngïeny, o nëngi ge ki gï piny. O nëngi ki kwøb, o kwøb ni gø løg ge ba wör. Gïn ni nuti gø di cängtïn. Da ji me nud, me nyi löbbi ji møg-a ba tyëng-a gwäd di cängtïn, kì bø yø menani. Gø löbben, o anan dhanhø menani ca kedhi bø yø menani, o cöggi ki gwäd. O cöggi ki gwäd. Dhanhø men-a gwadd en. E dhanhø men-a gwäd en. Ca yod en kì yï pyëw gøn. Ca yod en kì yï pyëw gøn kinni dhanhø men-a jamm-a gwadd yan kì dhanhø men-a ni en. Dhanhø men-a gwäd en. Agwanani. Kääl yï men ngø. Kì keny ni ca yod en kinni, yï dhanhø men-a gwäd, e yï ceg-a kïr. Anan yï ca bëëd yï ngäny, e ji møg-a nud. Møg-a kïri, møg-a gwad yïn, kinni yï kïr-a dhanhø men-a bang de, a kam ge bay, a rum gen, kam ge dene da män. De ge dhölø ki kwøb ki gøn, ge dhölø ki ben yie, ge dhölø ki kwøb ki gøn, de ge bï ka yömi. Anan kì kenyani, men-a yïn, a ba dhanhø men-a ying tyëng gen, a ngan-a kïr gen. O gïn ni e böök, ki yïn me bän. Da kì wäny men-a ba wäny mi kwan, da dhanhø me nud. Ma ci käl, e dwaddi kinni o kïr o be gwaddi ji tyëng Israil. Kì bang menani, ya dwaddi yï köbbi yïn a Ócøl, yïn a nya Cøl men-a gwäd. Yïn, ba yïn a reny. Ba yïn a reny. Ki ji thyew mø anen, anen-a gwaddi mi. A ko, anen-a ge pwønyi yïn. Ge pwønyi yïn, e pëthi gø medø ki yïn. Ji ni ge cwaggi yïn mac. Ge rënyi yïn. Ba yïn a ci reny. Yï gø köög kinni yï rënyi dhanhø men-a köbbi yïn a gwad yïn. De ba yïn kere en yïn a reny. Ji møg-a köög kinni ba gïn mø døj-a gwøg yïn, yï ca gwäd. Køli yï gwaddi jur møg-a kyeel, køli yï gwaddi jäg, køli yï gwaddi dhanhø men-a gwad yïn, e da ji me pëthi ge medø ki gwäd mi. Ge ca pam. Ji møgani ge rënyi yïn. Ba yïn a reny gen. Ba yïn a reny gen. O thyew, wu ji møg-a nyi kïr thyew ki ji møg-a gwäd. Yëso okööb kinni, e gïn-a ágöggi ji, en ogöggi wun. Gïn-a ágöggi ji, en ogöggi wun. Anan, yï kïrø ki dhanhø, kinni o dhanhø menani bëëd ba lebi men-a gwäd. Yëso okööb kinni, yïn thyew, yï ba men-a lunyi kïrø ki dhanhø men-a gwaddi yïn, ki yïn yuu bëën en mal. De ba jwøggi yïn, wöd men ba jwøggi yïn, wöd men ba dhwöyi kwøb ni wäg ki bëëd mi, dhwöyi bënn ni wäg ki bëëd mi. Da ji me nud thyew, e kere ji møg-a cam, a pwöny ki a gwad, da ji anan yïdhi ki ba kyën yethi cyäng. Ge dwaddi lïng kinni, ba men-a gwad dicyäng. Ba men-a gwad dicyäng. Keløg da ji me pëgg piny e ge gwaddi jang junub. Anan, ji møg-a nen, dhanhø men-a gwaddi jaag mi pødhani, jaag mi junub. Anan ge dwaddi, yethi cyäng ge dwaddi lïng kinni, jang junub gwaddi di dicyäng. Ji møg-a gwad, ji møg-a gwäd. Ji møg-a gwäd. Da ji me nen gen, me yïddi gen. Ge dwaddi ge ca känwø ki ngïny kì dhø köddi gen. Ki ba känwø ki kedhi gen ni bø yøm, o ge lïng gen. Ki a gwad men-a gwäd, yi ngan-a gwäd. Anan, menani ba dhanhø me mar a gwad. En e gøggi nø. Dhanhø men-a muuj jammì møg-a wiy ngan-a kì be gwäd nud. Da dhanhø men-a muuj kwøb. O kwøb møgani, ba kenni ngan-a gwäd kì be gwäd. Menani, ci a yode ji møg-a gwad thyew. Keløg dhanhø men-a gwäd, gwad mïri. Mïri ca bëëd ngäny wøw, kinni jammì møg-a wädhi ngan-a gwaddi yien. Ca yode kinni da ji me nud kì bur gøn, me nyi käl jammì møgani, me nyi mëggi, me ba tyëng männ mee, anan, kì kenyani. Nenni yïn a gwäd, da yïn a cwäg. O men bene wööd men-a nud dicyäng, ki beri yïn a ócøl, yïn a nya cøl. Kinni, yïddi Yëso ked gøn. A cuggi ki wil. A cuggi pyëw ki wil. E ked gøn. E ked gøn. A cuggi yïn ki wil. Ya köbbi dhanhø gïn-a cäng ákyel kì men-a yï gwad ka gwad me døøj car. Akwøb ka dhø bwøny. De kì yöö mi dhø cøl ba kinni yï gwad ka døøj. Yï ti gwad døøj car ki men dwøng. Men nyodhi kinni alïng ka gwad. Menani, ka bëën yan be nywag kì ri møgani. Mi a pädhi liny ki beri ngan-a ba ngan-a gwad. Mi a pädhi liny ki beri ngan-a lïng ka gwad. De møg-a kwøbbø yi wänyi kwër. Kinni gen ge ólïng-a dïngø, keløg bong dhanhø me pwönyi gen. Keløg yïn a yøl mey, yïn a yøl wïy. Wëy ni mi kì ikal. Wëy men-a ba wïy yïn, o nywal nyari, o nywal wädi. Ka yiebi kì ikal, e yï ca lïng ka gwad, kì yij gøn. Ba ngø a gwøg yïn yi? Ba ngø a gwøg yïn? Yï pwönyi nywali ki gïn-a mar yïn. Yöö men-a cungi, men-a kwøbbi ya tin. Ka bëën Yëso yi bëëd mi, ba ákyel. Kel yieth mø, ba mal yieth møg-a cungi gwad. De di cäng tin, da ji me nud kì yethi kengi jwøk. E ba ji me nud me pwönyi kì yethi kengi jwøk. E ba ji me nud me nyi bï yi kengi jwøk ge cwøl ki ba tyëng-a yïëy. De kì yethi wïn mø gen, gen a lïng ka gwad. I lebi ji møg-a gwad. Gen a lïng ka gwad. O gen a nud kì ør jwøk. Gen a lïng ka gwad yethi käl. Pädhi wun jwøk a lïng yethi käl. Da wëy ni ca yieben o lïng ki dhanhø men-a gwad. De yeb la yï köbb. Kinni Rödh-a gwad kì yij wänyi kwër. Rödh-a gwad kì yij wänyi kwër. Jur nun ma gwad kì yij wänyi kwër. O kì yie gïn-a ni thyew ogöög. Gïn-a ni thyew ogöög. Ka räjji gen, wëy med yan ki tïbi cäng 10. Ka räjji gen, anan. Da gïjø me göög. Ji käbbø ki ngij winy. Ji käbbø ki ngij lääy. Ma døøg ge cøl ka nying lääy møgani. Ge cøl ka nying winy møgani. Ji møg-a yïëy ki cwøl ki nying winy, kinni gen a ba winy ni. Ji møg-a yïëy ki cwøl ki nying lääy. Ji møg-a yïëy ki cwøl ki nying lum. Ji møg-a yïëy ki cwøl ki nying twöng. Ji møg-a yïëy ki cwøl ki nying jamm-a mul. Ji møg-a yïëy ki cwøl ki nying. Nying møg-a bï mal bënn a cwøl, a nud kì yij gwad bënn anan. Nying møgani ka niyang gen yethi pëthi wun. Nying møgani ka niyang gen yethi pëthi wun. Ka yï yïëy ceth kinni ba winy ni. Ka yï yïëy ceth kinni ba lääy ni. Ka yïëy ceth yïn ba yandh ni. Ka yïëy ceth yïn ba twöng men ni. Ka yïëy ceth yïn ba lum ni. Anan. Ni kenyi kedhø ocol, e yï pwödh-a wang. Ka bëëd yï cøl ca pur. Ka pwödh yud en, e ocam-a winy. Ka e cøgø ki räjji pyëw mi ka winy gwadd en. Anan da ji møg-a mø gwaddi wun, ki yiedhi jammì møg-a yïëy wun, ngïj jammì møg-a yïëy wun. Yï dha men-a gwäj pyëwí. A cwøl ri ki nying winy. O yï nuti kì kengi jwøk. Da cyäng men obï. Men orënyi pyëwí. Men orënyi pyëwí. Keny-a olïng dha dhanhø ma gwaddi wun. Kì e ba winy menani gø kääl en. Da cyäng men obï. Yï dha men-a áyïëy kinni cwøl yï ba, yï cwøl ki nying lääy. Da cyäng men obï. Men olunyi yïn, men okwany lääyni, e ba yöö men oyanyi yïn. Yï dha men-a kwanyi lum, yï dha men-a kwanyi yath. Jamm-a ákwany bëën en cøl, a kïdhi ki yïr ógudh gen anan. Jammì møgø ni ba jammì møgø obëëde ba mac men-a óräbbi gen. Ba men-a ódäng gen. Kipe kinni ngaa raj men-a nyi göög kì yïdhi, yïdhi ágwat. Ngïj mø wënyani, gø kwany en, ka ócägø ki gwäd. Ka yï dhanhø men-a áyïëy wënyani kinni bene yïn. Kì bøli kenyani, pyëwí ca reny. Óngø da nying ma mëggi ni jwøk, kinni yï ba kïti køn. Yï path-a wëny, jwøk path-a wëny, jwøk path-a lääy, jwøk path-a lum, jwøk path-a yath. Yïn kì yï jwøk, yï ba kïti gøn, yï ba nyaa gøn, yï ba cän gøn, yï ba cän gøn, yï ba cän jwøk. Yï ku yïëy ki cøl nying wëny. Yï ku yïëy ki cøl nying twöng me mol. Yï ku yïëy ki cøl nying lääy. Yï ku yïëy ki cøl nying lum. Kipe keny-a óyïëy yïn, menani ba cäg. Da mac men-a ógwel, o manyani yï ba men-a óräbbi en. De miya men ba de köbbi yïn kinni dwöög ri piny. Ka dyër yod yïn. Da wör me nud kì kengi jwøk, o wör ni en a dwaddi en kinni ólïngi yïn. Da kwøb me nud kì rij gøn. Wör men-a kööb kinni acäng wa nying gwaddi tet ki nyingi jwøk. I pëthi keny-a óreny. Wör ni ka wöre kì ød jwøk. Nyudhø ji kinni ji ócugø ki gwat. De yïn yï path-a yïëy kinni yï gwat. Ngan-a gwad yïn, yï dha men-a áyïëy. Ba en a rënyre. En a rënyre. De yï dwa nyäg ki wëy men-a áyïëy ngäj gwäd. Men bene nywag mi cäng men. Bene wöd men ni aköbbi yïn kinni räj mi gwäd. Räj mi gwäd. Árumø ki belø yi kwaay. Da bal, da ji mø nu me ba jøg døngø ni mi ge da bal. Me ba bal løth. Keny-a nyäg gen, keny-a røøm gen. Da ji ma dhwödhø kì yethi pödh møg gen, ge kì pödh ákyel, ki liny, men-a bï kì bang agwat men-a cwöb. Da thøø ma cwöb kì kelli Cøl ki yuu agwat. Wun thyew, wun a wädi Cøl, ki nywøl Cøl møg-a wör. Gwäd men-a bï mal kì yethi lebun. Gwäd men-a ni thyew, ba yöö men-a ómulø rem. Kipe kinni ji møg-a bëëd ki ba löng, áwang. Ge bëëde ki ceg-a kïr. O anan, da ji me nud, kì kelli wun, me cyägø ki wör, o wör møgani ka lïngi gen yi ji. Ji møgani ngø lunyi ki gwøg, ge ca ceg män, ge ca ceg ki gwäd. Ge ca ceg ki gwäd. Wun a wädi Cøl, a nywøl Cøl, møg-a wör. O wör wun wu ca gwäd. O wör wun wu leja ji. Me pëthi ji møg-a kyel ri ji ki gen. Ji møg-a lend wun ki wör. Ki nying ken wu dwaddi wïdø ki cem kì yi gen ki yu wör. Anan ji møg-a pëthi ge ba medde ki ji ni. Ba wun oluny gen ki gwäd. Bene bëëd kinni pet ko teg yeb wang'i. Yeb wang'i thyew. O menani, tibi cäng wäthi 11. Menani köbbe yïn kinni, kedhe eri wänyi kwer møgani. Ge ba 11, a ri ge köbbe ya. De wänyi men. Wänyi kwer men. Wänyi kwer men. Wänyi ni, ji a gwed wänyi ni. Ji kwøb ba gwed wänyi men ni. Ji ni ge bëëd ki ceg-a män. O ge bëëd ki ceg-a gwäd. O da ji me nudø kì wänyi men thyew. Ge bëëd ba ji me ci gwäd. Ge bëëd ba ji me ci män, pëth ge da män. Ka yi ge wëggi Jwøk. Ka pëth ge wïlø Jwøk. Ka ge gøggi ba ji me nyän. Ka leb gen døg ba kwøb ma dø ji. Yi dhanhø men-a nud, a pwönyi wänyi men-a ni. Kwøb o pwönyi kì wänyi men-a ni. Da gïn me ya ngäj. Ngäj møgani. Kwøb møgani, a ge ka be nyäg. A kwøb møgani, ge ba yøø men-a yany Jwøk. Keløg møg-a yingi wëy men gø pwönyin. E yi da män ki ji møg-a kyel. Wëy män ge ba kyel. Ki wëy-a gwäd ge gø yi läg akyel. De pwönyi wänyi men ni, a yï dwaddi kinni dhanhø yiel. Yï dwaddi kinni o dhanhø yiel. Yï dwaddi kinni o dhanhø yiel. Käng-a be dhøg yïn otug yïn. Yïn dhøg yïn otug yïn ki kwøb møg-a kïdhi be kømmi. Käng-a be yïn otug gwed ki møg-a gwed yïn rum. Kì ri møgani ki bëëd adïngø ki møg-a yingi wäny. Kipe ka köbbi ya tïn, ji møg-a gø rumø kinni, ya ca lïng ka gwäd. Adi me bëën yan be kwøb kì ri møgani. De ya ca yï kööb kinni, wänyi men ni arang yan. Ya rø ang kì rij gøn, ji møg-a gwäd. Ki ji møg-a gwäd. Ki gïjø men-a wiy gen o ge gwäd. Møgani ge yod ya kì wäny men. Ge yod yan kì yij wäny men. Gïn-a yod yan kì yij wäny men ni, ma kinni wëy-a gwäd. Bong rädh me ngänyi gen. Bong othïn me ngänyi gen, bong waad me ngänyi gen. De yïn, a jog gen, o yï o jog gen, ba ka yïe Yëso, o be ba jag pyëwí. Døj, ya cung keny, a bene wööd mi cäng men. Ya rum ki nywag møgani, da yïn, aluny ki myeg. Aluny ki myeg. Aluny ki myeg. Aluny ki myeg. Gïdhi Jwøk bëëdø ki yïn. Amen.